Showee daqqoona uumiyoo gallamee qeejjoonoo tuneba ubbe sektereena'ona kechiti yameena'o shuunoochee yo shuunee beeta echetona waammooch tachee kaatto gawaatee beeto mikkiree kexina'o geddii beet afaafikkoona kote iinjoonane. Ebichiti moona mikkiree kechinaayina'o boonon kaaccit macceena'on keroona boyye boyyo doyeet shuunee yawoone. Eb qoppeechi inde gabo wotta beshet shuunee goorooch bekketi daacheena'on kuphi dabbiyoona nirega'eena'on tachoona waammi shuunee goorooch beshe daachoon koberiyocha getenane. Ebiyee daakkoona wottam natti baajeeto kachii beeto eb mikkiree kechi iinjoochinane. Eb xoobon daqqidaqqoona beet mikkiree kexina'o boonoch icheet gidoommona gawaatii beetina'o tunemmona Kafi Guudee Mikkiree Kexo guttewo maarash baatte baajete natti gawaatoona guttewo maarash mittechi yamoon kottito tunemmona eboshina eboommi moosheena'o toommooch awuddinne guudee 12nne natti yaawuchinne kote iinjoona barbare ajendeena'o toommooch ihaatete. Nowo eb iinje xoobooch danoona beshet baajete natooch giit mikkiree kech shuunee shuuraaroon timmo tuniyoona giddet riippoortoona naayina'o waanetiit qoyiteena'ona icheet biriyoon ikkochoona ikke pirogiraamon qannayiton noonna tookkitto ageemmoch oogiyee no ataalloone. Daqqi daqqoon beet mikkiree kechino boono iinjee gawaatoon boono geddi qayo andootta nooch mikkiree kexono jiinne moona sheqqoona giddeta beeggaton gaawo mooyone tune balle shuuneet shuuneenoon maccoon keriti mikkireeche kexo sheeroo immit daakkoona kote ibi qoppo qayi gaata oogeritoone sheeree maach kechi beete ibeet moone beeto. Aroon chiinimmona and inde mooyo yameti yamo maccee daggo beet gallamee keejjoona keejjeno uumiyoona ibero shuunee beete shuuniyaache ibeeti mooyo bi qoppiyemmo mikkiree kechinaayonane. Ande mooyo abchena bichiche beeto ibeet mooyon gutte gaachi tokotiti kirakirete mooch dubbiyoona katemonon tajiinne moona aache kishoon baageddetino'o beetete. Ebi geto natooch gutte kaalloone boono daneto, awudde kaallo boono danesho. Ebi irto mikkiree kechinaayinoone shuunee shaaddeechone amoone ibeetoon ittush maga qoppeta amoommi kaattoone koteto. Ebiyo daagge mikkiree kexoon daneere bi iinjiyaachemo, bi ihaateechemo mikkiree kexona beshet yamoon bajeetoon bi qoppiyaachemo moon gutte kaalle dane qayo aamchenana bijicheto irtoocha moone ibeet mooyo ikka. Guttino xuggee daqqoono gaabchi kotitote dubbi dubbiyoona beeti xuggo ambicho gaata bi gawaato amummo gaata gawaateto amummo gaa kotete. Aree daggocho beet daachoon ciinnimmona balle kishoon geddit dubbiyo woye katemo ikko baach shaahita ciinnimmo. Awuraaddi ineta bekkebeto bareena'o hama dabbo woddoone aabba ikke kisho bedda kindit dubbiyo beet ama geton deshilla macco beeto xuggoochi xuggeoch beet mikkiree kexo kuppe'i mooyon bi dabbo qayi gaata e mooyo ambesh in gallamee genchuno uumono beeteno beet mooyina oono dechicho kuppe'i dambecho bi beshiyo qayi gaata e baabcha ciiche biyo ihaateta kaatto koteta be tatammo gaggande ibeet mooyone abbeeto. Shaahoona Genni kookas ripoorto giddemmona meeti dubbiyeena'o odde gonciinna beetonno neexee koomitoona ikkikke moonno ibbaatemmona betele hin Genni kookasona in noochi neexee koomitoona Sheerona Diggitinee neexee koomitooch gogee xoobon qanna iddee go immitina'o okkaate ishaddeetina'o beetete, gaawe daachoono deebitina'o beetete. Genni kookasooch beet feexoona barbare mooyoona woraafooche kaatto kindeemmo tuneecha gin desh xoobon kuphiyoochena ando hullo geta kote toobeete dubbiyooch kirakirooche ciinichi no hakke wottoon hinich waat taate goroono tuneba na ittinoona no waat na odde gono imme mogaata gaawa getoche. Gaakki hagotoonone shuunee beeto ande. Saaya beet gommon noo hammaa ciinnaton bareena'o boono ariibeetut natooch gaahe haggiyaanoone areetoommooch shawoone andoona shace ane beeto aron gawuchi ciino qaawi beeton endau ketochi. Guttino hin mikkiree kexo oogiire koonjo imire dabbibe, dabbiya bedde ibeeti shalligoota giddi ammo bunoona yeshatoona. Buno, bunee maasoona nooch ooga gabinee bunoone beeto. Aagatooch no giddii beeti buno wodda guudeena'oyeena shappoone getone oogaton. Beenchi Shekoochi qachi bedaanone no giddii beeto. Hallarooch beeti irato amoone? Abchi tookkiree shuunee one. No bunee danee xaa'onoone. Ebi irato bunee danee xaa'ono tunon manjiire xiishiire no yechiyemmo mooch gabiyooch no giddii beeti buno Bi xiraato natun abaabi wodditinoona bareena ooyene shappoo noo qaawiyaache. Ebin in mikkire kexo gaawuchi konjo immi dabbi ini konaatettine shuuno bi tunatooch konjo immi dabbi qiiccino bi qaawi beeti shalligoo ta yechatoochan. Keejjinooch ta tiijjemmo qayo gedo gaawone, qayo gedditotooshine bakkeeton, gin ikka ta'ooch itto geddito. Kafi gabnon. Itto geddito xallooch, cattina addeena. Ebkeemina'o giye dubbiyeena'one, boono baan waache. Akkichane kilaasteroona qoodi itto gedo qajjito. Shaahiyooch Bixxi, Geeshshi, Saayilemin ikka kilaastero geddi ciino hakke. Geeshshi, Saayilem, Gawaattin ikko geddo ciino hakke. Bixxin, Cennin, Shiishonden ikko geddi ciino hakke. Ebiwaan amon arooch beet irato ibeeton ciinoochi. Awuddinooch ta tiijjemmo, macce qoyite immi xoobo giite immi riiporto giddaton. Ebiyo gaawa moyon xoobo gaddi macco tiijji beet echon ella, ciinnim kuxooch bechi biisho bi immemmooch wey wocho bi immemmooch tuniyo gaa moyon. Gin ame echeena'o giddateete. Bullin shaqqa ini giddiyo hakkeyo bi qajjitaana inde mooyina'o, echeena'o, ameena'one tiitina'o ibeeto gimo qaawi. Ebi echeena'ochena ciinnim kuxooch no beche eboshi wocho danateete. Eboshi wocho danatina'on min maccooch becho qaawi. Miidiyoona tuna ba baroono tuno hakke, miidiyoona mikkire kexo maglaco imoona tuno hakke, bara mooyono tuno hakke. Ebina yeshatoma. Bareena wotta alla wocheyaane echeena aboshne. Amoochane boono wocheyo qajjito. Ibeet mooyon gaawuchi sheqqaqqi wotta ad hagor wocheyooch, wochooch iiqqo alla gaata, waa beetooch yaamo yeshe gaawuchi boono woche immemmooch, ciinnim kuxooch, gaawuchi gidda oogi xuqqi daammi bi shuunemmooch, tuniyoona yeshat mooyina'o, ameena'o beeteete, ibeet mooyon tiijjoochane gallatam. Cuucina Shollina daggoochi. Halle beet shuuneena'o catti dubbiyoonane, in macce xoobiye qoppoogi beeto. Arooch beet macceena'o, amay boono irtoon yibbaate heeteena. Boono irtoon amay yibbaate heete. Yibbaateen deewoch, shappe mooyon ceeni mooyon deewoch, hammit yaabechin amay beetona qoppe heete beet mooyo tawaana beete. Andi bedda hana shimi inde iritiya shaa'oona shaakka beeto Cuuciye. Sholle. Andi are yaamo ebi aafo cooka no beeta giishe cokkedheta bekketuwana. Andi yooyo gii irtitaana. Shalligooch beeyesh kaattacho tune beebeet moonge toqqaani. Andi no shiishe baaro baari yaamo ekkaafo gutte ageno beet qoodooch. E baarooch alla macce xoobooch gaawucha qoppe iddo yoochete na beet moo tawaana beet. Ebina yaabeena wond mikkire kexo xiishoona giyaane bootooch. Ubi eshuno aabicha gabaate beeteena. Halla boono daggi ini beeto gaata. Ish macce xoobooch hammito neexe komito tune ba. Guba siraatoona giyano hamishero tiishe bedawach. Yaamo xiishoona yaame beeteena. Gabaato xiishoona gabaate beeteena. Hini beeti yaabeena'on. Tooci beeti yaabeena'o. Booneshi riiporton illa heece natoona heece natoona mikkire kexocho. Barbare beqqime tate quxeena'o giddiheete. Mikkire kexo wottanatooch. Tekallo keeje kaalle. Hini guude mikkire kexo iinjo bi geddi beeto. Ebich halla ini guude mikkire kechi shafirooch amone bi beeto. Wey heece natoonanne kuna bi bedo wey qachi natoonane natooch kakaalli getaana. Yaamiyo bedaache. Kuppet wotta dabbo dego. Qaawi beet shuuno bi tunet qoodooch hinich. Wodde bejeto qaawaache. Katinooche hinich yaabeena'o beeto. Mikkire kexo beetoko bi tunatooch ceeggi booneshi. Yaamitoona boono toocitonon. Neexe komito qoppe'i gorgoroona. Katinit dego icho qaigata. Yaw indona mikre kechi shuno beto. Hinche kende balance shunon kuppi behamo. Tocecho wotta roche iqo dareresh. Shappet shunena on kuppe bishunecho moch. Dabbo biqawabet qodoch. Ebi bitatem mogata bet moyo bete maccon tokki gibeti ihate. Qoyte xobon cini mona worafe daqqo hini gude daqqo nagiti. Qoyto. Gahotone beqqi macce kuxen tokki beqqi worafe xona gude. Tocechi. Bere naon tokki toggedit moyo ogotommon. Gawe moyone ebi beshono wotta kupperesh. Inde maccoch irtena oabo shine bet moyon. Keje kutina ono giddi ebo moyo doya kuppiya beddiye. Gudo ikke kalbatun yambetana barbare ajendena on. Yechi ihati abeddiye. Tunobani, dubbe daqqona beto coci inimmona. Hama dabbo ogotommon dubbiyoche bet baritino gaminone. Toci abedeno bitoci angommo yamo ogotommon. Shicha shabatte kisho getolla daggitatoye alla woddo. Gishechone bet moyone tawana beto. Ebiyo konjoche ba bi emach dechina bongina wotta cira gedana oy bet moyo. Ebi ogotommon. Dawit kattone. Bon katamocho wodde maccecho wodde macceano bet katamone, oge katamone. Bon katamo barek bare dubbena ona katame qejechina och. Af kechi tocone bichi shunona mikre kexo shune abekki abediyani gubbotti abibedan qodoch. Ini gude mikre kexo dabbona dagona gedresh ebom shunena on shunebesh maccona tatona daggubbet danono. Kuppiyo. Obi hakkem qodoch. Tocecho. Shappe shunena on yechi macci bishuna moch. Ebom xobena oget gaco mon shupet qodoch. Ebi kuppa mogata ebetoche okucha gallat. Beeti iriton biisho chaqaana. Taatichi bajato shappi xaawo chaana. Itto ari beto mon. Dubbi dubbi ona. Macce ibaari ona. Woddat worganit shuune na o shuune beetete. Besh beshakke xuritti non tokki biti bet moyna o beeta nona. Yaw xuritti non tokki biti bet na bo wotta mone. And standard ona ikka qace ikka kilometre qace bocho shuune och gisa bet gata keja gutta million becha beto. Macco kichi bergi jona wotta shuune bet shuuno. Ebi standard on kuya ituno qajit qodoch. Ki kechi bet wottona be qae bet bajet onon guddo bitan qodoch. Xurittine irito wotta kallotiye aron wotta. Nati natona dabbiki shebbiki gacho qawihe. Uya keshima gacho qawihe bet katonani no dabbi beto. Bunon tokki bekki ben moyona. Yaw inich bune abiyoto no shuna oba bet no yabachina wanach no dakkoch bono danocho woddiqa gallatahon. Kafa bariti nona guttahoma mare no natoche ciciqana. Bunon bechi bone immona. Bet xa obba no gochi qiyacho bechi beqa. Yamo koti qadaqdaqona beeti mikire kexo ebi konjo imiqi dabbo gedona, bechi noyit dachu hanach, ketona cine mutono negetone. Arobe goroch, bechiwoch, daqdaqona beeti yabacho amen goroba, dono ekeli dukem oppone ta ijjabe to ibe bune oppo ijjiki bechit ashenao, no dukkabone aka dukkabe te qayone ki bochikina, bonke lobono tsatsatet moyo bete geton. Amo dacho dano chinano. Hanach bunon ikka kilen humona bikemimona, ami shaho no macho gacha beti bet moyon, and bune sipkato woddiki no macho qawi tanon. And bixiq mon aritone, gin kupiki hamono qawi bet qoyiton, daqdaqona bet yabachino to shinich bet qodoch, mikire kexoch wate mikire kechi inde ya anen one na o hinich bet qodoch, shuno shune beto desh tugona dubiono tunatoch, eben itto daqdaqona bet mikire kexona damresh, konjo mi shune motto shine bet moyone beto qoyiton, damuno qawihe. Shirtagane riporto gidiyan bete shichona management ona qoppono qawi bet kato ichaka gutta kalno yamito, ikka kalno ne bitochito, bichi nabo ona, yaw dubbi okke tutne an, no gude daqqono yaw, kubbi sektoro bekka bet bajete ira tomon, no chi bekka bet no bete. Noo shalligitomone 15 komite na'one beeto ketone, kecha komite sheenooch ketone, neexe komite sheenooch, gin and noo daamme mo mariwa mone, 15n bulla bajeto aallete, niich kichono mawigata, beet neexe komitona, niich management chegiqina ceenona, qoppono qaawi beet astatu itto imit qoyiton daamme hone, ebin iritotu nato itunone getone, baro wotta, in desh bedda hammiqi gaddi qayon beqqimona, gettemomon hakkemooga ubbi dubbiyooch noo beddamo gaata gaawone, ando noo iratit iritomone, kaameelee irito beetega. Woddiqe noo guudee daqqona, ebi afkeemet kaameelee na'o kika aallo dubba, woddee na'o garaajooche boono gooron boono beshii beeto, beet mooyi na'o wotta, beet kaameelee na'o boona, wodde shuunooch, desh dubbiyoocho barbara mooyona boono hammona, mikkiree kexooch itto arii beetomon, iqach kaameelo aallone, desh xuggo bedda dubbiyo bedda, bulli xawooch shaagooch, irito Yeeri noo bichi gaata, yaw, oogeti doono indash noo qejjachino, waam goorooch ciiniresh, mikkiree kexooch iqach kaameelon imme mone immi shalligone noo waana beeto, mandeeton to afooch daambone immi wocho ta beete, ebi irito biicha gaata, desh bedda beet mooyon ceenona, itto mullo emirikkimmi shuunona, dabbe gedooch noo waana irito aallone beet mooyo, yechaba itto qoyiton daamire taachemone beet mone to waana beeto. Baro wotta, xuggon beqqimona, xuggee mikkiree kechi irato biitiyemmo guudee mikkiree kexo tuniyanon, dubbiyee mikkiree kexooche biitiyemmo. Itto qoppemo aroocha adara. Dubbiyee mikkiree kechi irato kaatto kaamunemmo hiniche tunat qoodooch, hiniche biitimo likkone getone. Noo wullittino, noo daammemmo xuggee mikkiree kechichon tuniyanon, dubbiyee na'on dabboochane nooch wullittino. Xuggon dabboocha wullittino koochone, dubbiyee mikkiree kexi na'ooch tunatooch, and immeet qoyiton daamona dubbiyee mikkiree kexi na'o ubba, itto dubbi dubbiyoona ebi iinjo gedaano gedaane, xuggon ittosh arii beet qoodooch, ebi qoyiton ooget mikkiree kechinaa'i na'o imit qoyiton daamona, 2018 maaree natooch beddit shuunon shuunooch, qenno qanniyo qaawi beeto immone beeto. Baro yaw qoyitee na'on qoyitoocho mon noo daammemmo, kokeson tookki tiit mooyi na'on beqqimona, hadur andira yaabo woraafo kichiton, ubbi mawaqiro beechinon, 17 mikkiree kexooch koppi tune ikka shakkitonone, wodde gijjee na'o piraqqaan beetone, baanko beeto, Omo beeto, qelli kisho beeto, ambichone beet mooyon kiraakirooch noo kotitomon, ebi desh asho kindiqi dubbiyooche piraqqenen bedaanon. Wodde gijjone beeto ketone, ebi gijjo gin shuunetomooche yaanone, aree yaabee xeppomona, shuunooch beechimomooch, mikkiree kexi na'ooch yaabo kindit qoodooch, ebino kuphiyono qaawihe ibeet mooyone, aroy maach beshaq immeet qoyitee na'on, ubba niraga'ee na'on beqqimmona, beddit nabachi na'o beetete, bedaani na baallo wotta, noo murcat mooyi na'o beetete, aree na'on daamiresh taachona 2018 maaree natooch kuphat mikkiree kexon, mikkiree kechi shuunon kuphiyona yaabemonone ibeet shalligone ta waana beeto, ciiroochana ittosh arii beetomon yaw, mikkiree kechi eeno woddi yagit nabona, daqqi daqqona beet mikkiree kexo, dubbiyoocho beetot naba, guudoocho beetot naba, qiitona, shaddeyona, bare bare nabona, woddiqe shisha shisha bi hammi beet qoodooch, taahe mooyo beet qoodooch, ebin gin qiicca biinane hana bedda boo geddaqa noo yaabi beeto. Ebi obina boomone, taatechi irato tuniyanon, ooget federaalechi kaaci boordo, ebon goorooch kaaco geddeetaane, ibe geechi bi yagit nabo tunat qoodooch, ምናልባት hadur 2018 maaree natooch, shawe daqqe giyem kaacon tookkire, xappona kaacon gedi gaata, dubbi dubbiyee mikkiree kexono bekkabeet, ashiraache iratee na'o, mikkiree kechi na'ee na'o, iqachi aallee nabo, andira kaacona ceenire biichemunem gimanono beet qoodooch, itto imit qoyitooch gallata beena, aree qoyiton daamire taachee shuunon shuunooch qiiccemonone beet shalligone ta waana beeto. Aaxxe noo aadee dabbechina'ot, Kafi guudee mikkiree kexo bi geddit 4nne guudee 12nne natti 25nne kotee iinjoona beshet baajetee natooch mikkiree kexoona gawaateet barbaree shuunechi ripoorton xephita tiit shalligee na'ona qoyitee na'on ikkoochona noo qannayit programon ebich toocceton, diggoona beebot.